جی ناظرین، السلام علیکم۔ شے ہر دل عزیز سنگت بشکو، حاجی بشکو بزدار صاحب مختا مئے پجیا موجود ہیں، مئے دفترا تشریف آڑتے، ما اشی باز ممنون ہوں۔ حاجی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حاجی صاحب، شے نام چے حاجی صاحب؟ مئے حاجی احمد بخش۔ حاجی احمد بخش۔ جی۔ اور حاجی صاحب، اولی گلا شا ویڈیو ہے یکے دات و شا وشتو ما کراڑانی زمانہ وقت آدمی ہوں۔ مار کراڑ یاد کھاؤں۔ جی۔ شے کراڑانی پھلوا شے حال وال آتکو، آنی کمنٹ آتکو، آہاں گوشتو مار د حاجی بشکو صاحب یاد کھائے۔ جی۔ ما باز شدتا گو حاجی صاحب یاد کنو، مار حاجی صاحب شے پیار ہیں۔ جی۔ ترا آ وقت ہندو ڈاک آتکو؟ جی نا، ما ڈاک نہیں آتکو، اولا سنکو شے لبھے چی نا۔ ہاں۔ سر جی، مئے علاقہ او شدی گنے یک کراڑ آتکو نشتکو مئے علاقہ۔ ہاں۔ مٹھو چاکرنیا گونی کھا۔ ہاں۔ گڑا پھلا درکفتگوں، اے ویلا درکفتگوں۔ ہاں۔ کوئی شے چن لبھے ماشتا گڑ کلو گفتو آہمیر گاؤ چوک گنی میں آرتھا زال مینی۔ ہاں۔ آ سدینا۔ ہاں۔ رس کٹے گڑو۔ ہاں۔ شیار نا یک کلو ما گفتو نی مختا صاحب بھابی گے 250 آ۔ دلورتی راست ہے۔ سبب بھی گئے۔ ہاں۔ آ دور وقتا۔ 2 روپیہ 8 انا ما مزوری کسو حیدر شاہ بخاری ء چھمبی ء کھرگا رڑا شما۔ ہاں۔ 2 روپیہ 8 انا ما مزوری کسو مختا 1200 دیہاڑی ہیں، بچ لوگ ء وقت نے کار چن کھا با کھٹی کھا۔ واہ، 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 واہ۔ نی آ زمانہ دور ء ما چے یاد کرو سر، مئے ویڈیو حق آئی گئے یا نہ حق آئی گئے۔ ہاں۔ شا مئے حق نے ما ادا کھنی۔ ہاں، شا مئے حق نے ما ادا کھنی۔ یا۔ جی، حاجی صاحب ڈا ما شر پھولا کھنگ ساں۔ جی۔ شا شک زیب مار گو کراڑا مبتو۔ یا۔ کراڑا گوشتو مار د حاجی بشکوا گو مبتو۔ جی۔ شے ویڈیو دیتو۔ جی، جی۔ جہاں سنگ چاہی شار چیر گے مبتے ہو آنگو۔ چا چے واسطہ مطلب ہے آن اخرے پیارے دکھتے۔ ہاں، ما پیارا دیوسوں، مزما ارما انجسوں، مسلمانی و مئے نیما ما چے فرقا داسرا سوں سر۔ سر کو دیگا۔ کراڑ مارگا ویسے کراڑ ہو، ما مسلمان سوں۔ کراڑا ٹوک یکیو۔ تھو شئے کہ لوٹ سے ریٹ یکے سی، مسلمان آپ جیدا تھو مسلمان یہ پھولا کرے، مئی ریٹ یکے سی، گرائی گے نگے برو فیرا۔ یعنی کراڑ اصول پسندیں مردے۔ اصول پسندیں مردے۔ حق گوئے مردے۔ حق گوئے مردے۔ مسلمان دے زمانہ یا اصول پسند اصول پسند سوں۔ حق گو سوں۔ حق گو سوں۔ نی۔ نی حق گو تو گند گئے۔ نی نے۔ نہیں، نی حق گو کتھا ہے؟ کوئی نہیں۔ کوئی نہیں۔ حاجی بشکو باز مزیں شافق سو یا۔ کہ مسلمان شے اسلام ہٹ سگریں اور حق والے گالور پھٹاک سے۔ میر گئے حاجی بشکو، بے شک۔ گشگے مقصد میر شے۔ یا۔ مار شے آنک مسلم چینی ہوں، آ راستیں گالور چکا اوشتوں، وتی اصولانی چکا اوشتوں، اور شے گشگے مقصد ہمیش ہیں کہ اج کل دور اے رزر ہے۔ اے رزر ہے سر۔ نی تھا انصاف ہے، مختا تھا دو مرد نندی فیصلہ یا وکیل صاحب، ہاں۔ آہی نے اما دل نے اما بےمانی ہے۔ باز برے صاف گالور۔ چین ہے۔ باز برے دل گالور۔ صاف نے دو مڑسو آہیا جا میڑنی۔ اللہ اللہ رسول فرمانے، دو کے مڑس یا دیسا آہیا رائے چکھا، راضی کھا، وش کھا۔ واہ۔ آہیا بھلائی آ کھا۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ آہی بھلائی کرنے وی گما۔ ہاں۔ آہیا میڑنے تنوا۔ زندہ باد، زندہ باد۔ میڑنے تنوا سر۔ زندہ باد۔ مئے حق گالور ہے۔ ہاں۔ مئی براس ناخوزا، مئی چکا نہ رزوا جی تھو جنا سدھے گا گوشے۔ ہاں۔ مگر تو ما سدھے گا فی پھس بچا دے شاہ کسے منی تو ٹھیک ہے، نہ منی تو لوگا دے۔ میر کا؟ بل برو۔ ہاں۔ اللہ علیہ رسول آک پشتا کھڑے تو ناکام ہے۔ ناکام ہے۔ اللہ باز جوہیں گالورے۔ سی نمازا پڑھ، سی اللہ یاد کھاں، ہاں۔ سی روشگان دار، سی ہاں۔ زکاتا دے، سی فطرہ دے، سی ایمانا جا چکا کامیاب کھاں۔ واہ۔ مرگی گے، روگی گے، ایرا نہیں نندگی۔ واہ۔ تھامو مئے ابا، تھامو مئے ڈاڈا، تھامو مئے پڑڈاڈا، تھامو۔ ہاں۔ حاجی بشیر روستمڑی، مئی ہاں۔ سنگت و۔ ہاں۔ او مختا نی۔ تھے۔ میرے ما عمرہ پھجیا شتگوں، اعتکافا نشتگوں، عمرہ پھجیا پرستگوں، تھے ما علاج کنی پھولا۔ بڑا گوشتو، آج تک نویز را۔ تھے میرے۔ نہ خدا برازت کیا گوشتو۔ میرے۔ گوشتو، حاجی مئی حال دیا جی کھے۔ بڑا حاجی گوشتو، گوانی سر گوشتی، حاجی بشکو تھے پھولا آتکو۔ ہاں۔ میر گئے۔ ای منا بشک دی ڈونگا لٹ سی، زرسی، حاجی بشک ما بیٹھکا اروا نندا حال وال کنا۔ میر گئے۔ آتکو مئے پول کسو ما حال وال کو ما کسے ما مشتو تا مئے ما سنگ۔ ہر کسار وی میر گئے گا سر۔ مزے مزے سنگتی شتگو۔ کل شتو۔ ہر کسار شتو۔ وی گئے سر۔ کاروان سے۔ ادا ما تھی گورا کھاؤ، مئے ابا تھی، ابا مئے سنگتے، تھا مئے سنگتے، تھی چاچا مئے سنگت و۔ جی ہاں۔ سائیں ابا وجود۔ تئی مہربانی، سائیں۔ تئی محبتیں۔ مئے محبت بشکو صاحب۔ کو سا گونی کھا۔ بشکو صاحب، تئی محبتیں ما دلا گو قدر کنو۔ او، باز، باز تا مہربانی۔ اے وقتا دنیا نیما تو سٹار بیتگا رہ، جہاں ترا اے وقتا خیال ہیں۔ یا۔ دنیا اے وقتا تئی ویڈیو لائک کنگے، جہاں تئی عظمتا سلام پیش کنگے تو مہربانی صحیح۔ بلوچکیا زندہ کتگا رہ۔ بلوچکیا ما زندہ کتگا۔ انشاءاللہ مئے بلوچی نیما گھاٹا نہ کھفی۔ مہربانی، شکریہ۔ یکے بس سوالے تھی پول کنو، راکھی ساونت متعلقہ۔ جی۔ راکھی ساونت ہندوستان ء شے بناگ ہیں۔ جی۔ آ اداکارے، ڈرامہ نیما کار کاں، فلم نیما کار کاں، آ باز مزیں فنکارے۔ جی۔ راکھی ساونت زالے۔ جی۔ آئی یا سرا آ ہندوے و ڈاتر تو مسلمان بیتو، وتی نام ایر کتی فاطمہ۔ جی۔ حج عمرہ کتگوں تھی۔ جی۔ نی مئے پاکستان ء یکے مولوی ء، آئی نام ء قوی۔ ہاؤ۔ تو قوی ء پج کرے، مولوی قوی ء؟ من چی نہیں سو سر۔ ہمائی ء گو سیرا کنگے۔ جی۔ آئی ء دہ ہمیرازا سوشل میڈیا چکا ویڈیو جوڑیں تو، ہمیرازا آئی ء رابطہ جوڑے تو، آئی ء دیتو اے مولوی باز مزیں ہستی ہے۔ جی، جی۔ چو مختا تھو باز مزیں ہستی ہے بیسگا رہے۔ جی، جی۔ جہاں اے وقت تے ویڈیو آں خیال ہیں، جہاں ترا پسند کنگے، جہاں تے ویڈیو آں ٹائم آ دگیں، وتی قیمتی وقت آ دگیں۔ جی سر۔ اوخیں وقت آ اگر ارگیں کوئی رشتہ ہے، کھیش ہے، ہندوستان آ شے، جی، جی۔ پاکستان آ، یا۔ کیا تو آہیا قبول کنے؟ یا آہیا ما قبول کنا۔ دوہیں چماں قبول کنے؟ دوہیں چماں قبول کنا۔ گو دلا قبول کنے؟ دلا قبول کنا، جی ہاں۔ ما نی ناظرین شا گندگے بشکو خانا حال وال وتی دلے داتگوں۔ یا۔ اور آشگیں اگر کوئی رشتہ ہے شے ہندوستان آ کھے، ہاں، پاکستان ء۔ پاکستان ء نکاح واسطہ، سیر واسطہ۔ سیر واسطہ۔ من گو دوئیں چماں، بشکو شگیں، من گو دوئیں چماں۔ ہاں۔ گو دلا، سچیں دلا، نکاح کنگا، سیر کنگا، تیاراں۔ شا ایشی متعلقہ سنگتاں وتی رائے دہت۔ بشکو صاحب، کیا غلط کنگیں، کیا ٹھیک کنگیں؟ کیا نکاح اے عمرا، حاجی صاحب نی آخر ظاہر، تو نی سویر ریش بیتگا رہے، اے عمرا ڈا نکاح کنگا جرم چی نے؟ نکاح شرع جرم چی نے؟ کوئی جرم چی نے۔ کسے کسے چی نے؟ رشتہ اسلام نیما بدتر ہی کافر ہے، تو وتی مسلمان کنے کارے۔ مزیں گالورے۔ ہاں، کافر مسلمان بیتو آتکو کلمہ پڑھ سکا آ چے کافر سے نہیں ہے۔ ویلکم، ویلکم۔ کافر۔ ناظرین، شے محبت گندو، شے کمنٹ ڈسو، ہاں۔ شے محبت ڈسی، یہ ویڈیو شیئر کا لگ دو۔ کافر، کافر سے نہیں شے باز باز محبتانی شکریہ۔ اللہ حافظ۔ بس۔